Ayah! Ayah! Kena napa periau ye? Getah ya, ha? Ku lok masang behel ne, bonding buk. Ade caci kumu? Ku lok masang behel. Mau epen ku. Ca namen ketuai idup ko ye. La ilaha Tuhan, gen namen nembe ye ah. Segerau ku asai. Siuk ku salah. Ucel aku salah, nak aku bersawan. Sebab salah aku ni. Ya bener. Kali ha. Bi mlawai sak ayen ku kecek noi. La ilaha illallah, mbe yo. Kenindet ba pelek. Unai-unai uo kenindet. Ko yo unai siamang ko ti ko koi. Tai ne ko peker koi. Au kelok kumu a. Kelok na kumu, ku yo ca. Untuk tukua ngisi ne kelok kumu kemliak au ku. Ngegel, oke nervo na. Ko peker ko cak, ha? Umai ati traktor. Tun bi tanem kute, biniak ati ko tebea koi. La ilaha illallah, mbe yo. Sekula noni lok belanjo. Gen ne ko yo model yo. Au tu pasuk ne ko di Arab. Epen lok kenawengan. Buk lok bonding. Namen ko ketuai idup ne ko yo cak. Ite ba lok kepau ite ah. Gen ne ko lok model o? Ca de gen otok ne ko ya. Ca namen ketuai idup. Awok bi kunyet. Piak ne papea nu bi mer cak. Amen ko dau di kelok model nu yo, ko yo senuti kembere yo pas ndo ne koi. Lah ya. Suntik mau ku yo suntik. Suntik mau ku yo. Salah terus ye. Pak bu ye. Bangso dengan nyon semua derak ne koi. Kau mau nama tu? Ipaya aku bukan aku kacau ni. Meduman. Jauh aku mengelisik ku tu. Tiko gawa datang ah. Ukai ku uap ne tiko. Oh, senang atei ku mui. Tapi dia baik ku cakap dia dua. Musim peceklik uyo, namen ko tai ca musim peceklik? Kute ne ba kerjo ba saro. Ko sibuk lok membangun epen, lok bonding. Saking peceklik ne zaman nyo yo. Tuat te ca si lok lek. Namen ko tai ne ca? Macam ku na mentut tetanggo de ca si lek tak coa. Mentut ku ca si lok saei. Saking peceklik saro ne ba. Uyo kenindet kute. Ku nyawo ko lepes. Do'o kelok ku minang. Cak serai ngengenyan tuan. Senang atei ku kemliak ku jauh ai lepes nenek. Tanon ko angin ku tiko. Anjing aku, selalu ko jawab kecek ku. Ku melawen aja. Ade ku melawen, ku melawen. Aku melawen coa. Aku melawen. Coa aku melawen. Engko melawen ko kecek ku. Kondem ku nak bak. Gesi nada atau bereak mbe ya. Udah-udah kondem ku nyengen ko be. Aku melawen. Aku melawen coa. Aku melawen. Coa aku melawen. Sudo ba ko jawab, gesi kecek tun jawab. Kagea nu beratung. Bibia nu pel, bibia nu pel, pel bibia nu. Ko nyengat nembe ya. Koko abau ku, koko abau ku. Jika tau ai nu idup tai, koko abau ku ya. Kok kok aku. Lok ko namen rupo nu cuka au inok ku ne koi. Tanah inok ku cuka model e. Awok bi tuai cuka. Ni awok tetanggo ba nelai ne koi. Ca si lok nadeak ne koi. Au inok ku ba nu aku made ti balem. Inok ku ba je. Inok ku ba je koi. Lok riem ko cak. Dio kelok nutak ne ko. Lok nyengan ko. Ampun. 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 Ubau ni jatun ko. Do kelok mokong lu taget ni. Ilau ah. Ijai ngenyan ca de adat cekecak o ngen matei. Mesau ne ko gelabak ko mending kasai. Ya na tawi nyatei ko minang koi.